Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Ахьмад-Башир, ислам итвар. Депутат, вай мехкара хӀама даьхкар, вай хӀама вай хьанца къамаьл ма яьй. Шоана ца ховш дола хӀама дац аз, хӀанз цу ехидаса шоана бӀаргадайна ховш долаш дола хӀама ма дий. Ӏа хайша цар деш къамаьла, малсаг аз тхьовра яьнна шо, ала дар аз дий хьона, новкъа, тхона новкъа да аз дий хьона, из ала вӀаштӀехьа дац ца аьлча бахьа да. Ваш, сатоха дацар яхаш, со стороны виднее вал, хьо, со цига чу ваха безам бац. Дела дув бу аз цига ваха безам бац, а веза оха заман дала, Ӏа ма хайна со баге хьал ца йоаттеш. ХӀана, сий кӀаьдван де, ерзлош, дукха гӀулакхаш да тайпан, дукха балешка жи, из болх болаш. ХӀана аьлча, маслахьат яхаш болаш бола бокъо юкъе лелабе, хьалха лелабаьб аз, цу мехка юкъе волча хана, уж вӀаши ухача хана, укх юкъе хинна нах болаш ба, царна ховш, хьагӀатте, иштта овца бе, ер дийша яц вай, Дела духьа арадаьнна дале, Дела духьа хила еза вай яхаш. ХӀанз цу балха тӀехьа вай. Цига денз дӀа вож саг ва, жӀали багара хӀокху ма доагӀаргдац яхад вай деш. Вож саг багара во ма Ӏи хьаятургдац. Цудухьа цу балха тӀехьа дий хьона, тахан хьога аз тхьовра аьлар, хӀанз а йоах. Аз хьога аьнна дац, дерриге вай тайпан совета йоах цар хьаяхар. Цхьанне яхаш хьалха вахана де хьа цӀи йоах, массане цӀераш яхаш дий хьона, шоай цига йоахаш ца бахар да. Бакъдар дийцача, бӀеха нах бий аьнна аьлча, тахан из гучабаьнна дика хет хьона, хетац аьлча, Дела возалора, аз болх тӀа бацар, дика хул тӀа бар, но гучабаьнна дика хет аьлча, АллахӀах дув бу аз, дика ма хет сона. ХӀана кхоана царца гӀулакх ца леладе, дика хет сона из, ван дӀавала зӀамагӀа вар со царех цхьацца нах хеташ дий хьона, Дела, ер иштта дар, хӀорш дар яхаш. ХӀанз гучабаьнна дика хет, гаьнах болаш дика хет. Вайх меттел цар цига хьал цар яхаш долаш дола. ЧӀоагӀа дий хьона, вукху къамаьл да цар цига деш дар. Благотворительш цига яа хӀама хьакхаьхьа болаш наха, йоах цар, разносчики чая, пирожков, аз цига пирожок дӀатела мара кхаьча, Ӏама волаш вола саг хӀуг ма чу, йоах. Дела духьа лелаш вола саг вола, везагӀа дика саг ма ву хьа алийта цхьаннега. Дийшача нахага алийта, ша хьаш долча алийта. Дела духьа хи пӀелг данна цига хьалбаха, гӀазота айтталаш нах ба уж. Аз вай открыто да аьлча, цига хьалбаха шоай хӀама хьада яхаш болаш бола нах, цига вен вале гӀазот лоархӀаме волаш саг ва из. Уж йола нах айтталатташ царна мецбан бале, хьогбан бале, хи пӀелг данна, чакураш денна, пирожок енна, Ӏаховшаш денна, цига хьадаьнна хӀама бийса йоаккхаш болча наха, юрах мо хьадаьнна, из Ӏайха хӀама хьатасса, из болх баь болаш болча наха, Делера салават, салам-моаршал хилда Дела Везачун. Ши нур даннад цу наьна Ӏусман асхьаба, Дела раьза хилва цунна. Цхьан дийнахьа дий хьона, тӀем бохаш бола нах дий хьона, ший мел долаш дола хӀама дӀа а денна, иштта кийчбир цо, йоах. ТӀаккха царна яа хӀама йолаш болча наха, йоах, пирожок стил Ӏама болаш бола нах. Цох хой шоана, царца цхьаккха яхьийна нах боаций. Малсаг, хьога яхьама аз дац. Хьал агӀар дӀакхетаде деза, а тахан аз ваха, хьо дукха раьза хургвац терти. ВаллахӀи, дера хьо волча хьал ца воагӀаш. Укхаза дӀахьедаде мотт кхоьру, иззал новкъа долаш я ха ма яьккхай аз. Ай, саб леха, ха леха, вай, кхош, ахал, ха. Хьажал, Ахьмад, тахан со эсала саг ва, аз пирожок дӀакховдаю. А ну, хьо эсала вац? Масала, масала, масала. Аз пирожок дӀакховдаю. Аз дӀакховдаь пирожок Ӏа хьаийца, хьо мишта ду тӀаккха? Из дувцаш бахьаш ба вай бувцар. Дувцаш яхаш. А таханарча дийнахьа дий хьона, уж Дела духьа йолаш, къонахий ба уж, болх хьабаь, хьаийца, шоай киса лоза деш, шоай цӀагӀа чу сухьаш, Дела духьа латташ болча наха дӀаденна болаш бола нах, Дала сагӀа долда цар. Къахетаме волча Дала дунен чу, эхарта денз пайдане долда царна из. Но тахан уж бувцаш лелаш бола нах. Мел вай бувце, цох Дала хьакхеллача хӀаманца вувар, ву дикадар, дика да мара кхы соцадац вай. Хьал тахан вай малсаг яхар фуд, тахан малсаг, чов массанена хиннай, аз цхьаькха а ду хьона, кхоана ломма аз сай болх ма яьлар Ӏа, Дела возалора цига хьо водаш долча дийнахьа, цига хьона из новкъа хинна долаш долча хӀаманна цу уллув аз хьо нагахьа сайна хьахезаш дӀавахийте, сай хьадйоагӀарг мера сона дукха кхардадина дар аз. Из да. Из болх бац, во хӀама хьаде, из хӀама дезац. Дукха болх беш, ерал болаш болча кхоано Ӏовожа ю, ча Ӏовожа ю цо, лом Ӏовожа ю цо. Вай киргиш болх бу болаш, вай болх хьа бу болаш, иштта яхар, лоамаш дац цу юкъе. Укхаза Ӏоэтте, йоах, денал долаш, дийна хьалха да. Дела возалора денал ма дац цар. Дела возалора дув бу аз, хӀана, халкъа Ӏалам кхелла кхоабаш вар АллахӀ ва, вай кхеллар АллахӀ ва, денал дола саг ва из, къамаьл дергда ма дац. Ше мо волча сага новкъа дола хӀама ада ма дац. Шийга хьаялча дутта доацаш волча саго. Даьла возалора гӀулакха хӀама ма даьлла дац царех. Тхьовра ший коа аьнна аьлар Ахьмада, из болх бир. Хьона дагадоагӀий, хьатӀавена цун вошас вай кхычахьа из съезд яьлча, нах хьатӀабоагӀа болаш бац, цига из ца йой аьнна. Что-то у меня так вот ёкнуло. Фу дар хьогӀ ер аьнна. Дале цун ловш дале хьазди. Аьнна, из преднамеренно кӀал Ӏочубелла болаш, болх хӀама марке хӀанз аз сайна дийхьа, Ильич оалаш цун, кӀал Ӏочубелла. ХӀай, аьнна, нах йисте болча съезде каьхат хьадена, ераш дӀаязбелций, шаьра фу къамаьл да, хьо малув язбе, хьо президиум вац, кхы хӀама дац. ЦаӀ ваха председательствующий шинга яхац, кхы ши хьаяхац, ер болх бе мегаргбарий. Народный совет, да, его. Да, хьазди, аьнна. Из болх хьаболабаь хӀама. Тхьовра хьалха, оаха ер болх лелабаьб, йоах, цхьанне йолга. Ӏалий-Хана, Даьла раьза хилва цунна, аьлар, йоах, хьатӀавена цхьан саго. Тхьовра Даьла Элчан хана, Ӏалайхи ссалату вассалам, Абу-Бакр Сиддикъ, Ӏумарий хана, Даьла раьза хилва царна. Цар ханара мо чӀоагӀа дац, хьай дисциплина яц хьа хӀанз, аьлар, йоах. ТӀаккха Ӏала, Даьла раьза хилва цунна, из шарӀан болх чӀоагӀа Ӏомабаь, цу заман болаш бола, зӀамагӀа болаш бола асхьабаш кхебаь, шарӀан бокъонца кхебаь саг хиннав из. Цо аьлар, йоах, Даьла Элчан хана, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчанна тӀехьа лаьттараш Абу-Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман ма сой моргаш бар, аьлар, йоах. Абу-Бакр Сиддикъа хана, Даьла раьза хилва цунна, Ӏумар, Ӏусман сой моргаш лаьттар, аьлар, йоах. Ӏумарага кхаьчача, Ӏусмана сой моргаш лаьттар, Ӏусмана тӀехьа со моргаш лаьттар, сона тӀехьа хьо моргаш ба, цудухьа ше дийхьа, тахан дийхад дисциплина, иштта яр, гӀийла яр, тӀехьа лаьтта нах мо аьнна. Цу хана оаха хьаэтта, хьаваь, Идрис, хьо вале, хьахаьхьа, хьабе болх аьнна, хьааьнна децаре, хӀанз ший ханнара моргаш дийхьа багӀаш болаш бола нах хургбар цу наьха, болх бакъахьа нах бар цу хана. Нах ара туллаш, гулбеш, аз цох сайна из боккха болх баь баьгӀац, со Даьла духьа лийннав, лийнна дехке ваьнна вац, но со цхьа из болх баь баьгӀа бац, из лелабе корта цо хьа ма хайтад тахан ший корта фу. Наха иззал дош ца хеташ, Даьла духьа йолча наха дош ца хеташ, лелаш бола саг лелачох беркат хургда ма дац, е цо леладер дош ма дац, е из дегчар ма дац. Цудухьа аз шоана массанена а яхаш, вай цхьа вежарий да, хӀара тайпано цхьацца саг хьахержа хьавайтав вай, тахан вай цо аьннадар аьнна. Цхьа хӀама цига Дала хьакхеллача, ший тайпан юкъе эшаш боацаш болча наха из хьахержа валаре, из укхаза вагӀаргвар, из харцахьа хьачуэцарах доагӀар да вайна ханнар. Харцахьа хьачуэцарах хержа, протокол доацаш доагӀар да вайна хьаханнар дар. ХӀана, хьачувена цхьа саг вагӀа, хоза вола, царна юкъе дика вола, сона хьалхашка хьалкхийна кагий нах бий ши вар. То, чем дышат, мы хорошо знаем. Дувцаш долаш да хӀама да, тхона юкъе яц, 100 метр, 200 метр юкъ мара. Из болх дийхьа харцахьа тахан болаш бола болх, ха деза сага ше фу леладу. Хьалха хьаже, гӀо баккха тӀехьа хьаже, дош ала яхад вай даьша. Юха ца хьожаш къамаьл деш бола нах бий уж, опасни бар уж, хьачувена баьхкача вайна беркат даргда царех. Са тайпан юкъе бахьан цар гӀулакх дац. Сай тайпан юкъе, са тайпо хьахержа, со ва укхаза хьавена. Аз марханегӀанга, майсанегӀанга, толханегӀанга, сонтӀагӀанегӀанга аьннад, Даьла, шоай цхьацца саг хьавоагӀа валара шо. Даьла возалора наӀарга хьатӀабаьхка. Даьла возалах дугур мехи аз. ДоагӀаргдац хьона тхо цига. Тхо цига вагӀаш хилча, тхо цига гӀулакх дац, оаха хержа санна вахийтав хьо цига дӀа. Ӏа яхар оаха хьадеш хилча, тхо санна доагӀа цига. Хьалдаккха дезий, 10 воагӀаргва, 20 воагӀаргва тхо. Тха гӀулакх дац тха цига, Ахьмад-Башир, боккъал тхога дулламе яхалца иш. Ӏа яхар оаха хьатӀа хьона. Яхар, гӀулакх ма товса. ДӀавалийта со аьнна, аз тхога ма товса. Уж бахьан хонхий бар. Цига мэрия чура. Цу кӀаьнках тохкийта цхьа болх бар тха. Шоана дагадоагӀа хургда, цхьа Тапсилг Хасай аьнна саг йоагӀача метте. Евкуровс, мы достойные найдём, аьнна, къамаьл даь дагадоагӀа. Найди, хьабувца хьайна. Хьагулбе хьайна, аьлча. Из шийна дац могаш Ӏийна, из Евкуров ший Даьла хургхьа даьд цо цига, цу юкъера бомба йолларш. Массанена ший гоама лелаш саг ва, цунца бу бан бокъон мича болба. Цудухьа аз иштта обращени язъяьяр, Совет тейпа Аушевых. Обращение Совета тейпа Аушевых к народу Ингушетии. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьамсара мехкахой, уважаемые соотечественники. По соглашению от 26 сентября 2018 года, подписанному главами двух республик Евкуровым и Кадыровым, в нарушение многочисленных норм федерального и регионального законодательства, более 34 тысяч гектаров исторических ингушских земель было передано Чеченской Республике. Возмущённые этим предательским решением и неадекватным поведением республиканских чиновников, десятки тысяч жителей Ингушетии вышли в те дни на протестные акции в Магас. В ходе митинга представители Совета тейпов Ингушетии, члены оргкомитета, религиозные и общественные деятели в своих выступлениях призвали всех жителей республики, независимо от тейпов, социальной, религиозной и иной принадлежности, уйти от разногласий, переступить через зревшие долгие годы обиды, выступить вместе против произвола по отношению к народу Ингушетии. По воле всемогущего Аллаха многие прислушались к этим призывам. Достигнутого в те дни единения наш народ не видел очень долгое время. И нет цены тем слезам радости, которые пролились в эти дни благодаря этому событию. Однако достигнутое согласие в народе не входило в планы наших недоброжелателей, как внутри, так и за пределами республики. И оно никоим образом не могло их устраивать ни в данном этапе, ни в будущем. С привлечением разного рода независимых журналистов, блогеров, так называемых алимов и прочих нечистоплотных людей, подключив к тем числе и государственные СМИ, используя всевозможные грязные технологии против участников протестных движений, против отдельных оппозиционных депутатов, общественных деятелей и организаций, началась работа по их дискредитации. На них и на их родственников оказывались беспрецедентные моральные давления использованием административного ресурса, шантажа и угроз. Власть сделала все, чтобы опять вернуть наше общество в былое разобщённое состояние. К чести подавляющего большинства нашего народа, до сих пор удавалось сохранять достигнутое в обществе согласие. Но, к сожалению, выпавшие на нашу долю испытания на прочность выдержали не все. Поползновения к расколу начались от тех, от кого их трудно было ожидать. Несколько дней назад в Назрани прошла видеоконференция, участники которой объявили о создании Народного совета Ингушетии. Если для многих жителей республики данное решение было неожиданным, то в некоторых узких кругах уже около двух месяцев обсуждалась тема создания указанной организации. Знали, кто за этой инициативой стоит и что целью её является развал Совета тейпов ингушского народа. Все это не предавалось огласке, чтобы на этой основе не возникло противостояние. Членов вновь созданной организации многие знают не понаслышке. Их имена на слуху уже долгие годы, но кроме видеообращений и всякого рода заявлений конкретного результата их бурная политическая и общественная деятельность не приносила. Складывается мнение, что создание указанными деятелями так называемого Народного совета является только лишь очередным этапом в выполнении поставленной перед ними задачи по внесению раскола как в протестное движение, так и в само ингушское общество в целом. Их поведение должно вызывать категорическое несогласие и неприятие всеми жителями Ингушетии. Большинство из этих великих и опытных деятелей остаются для многих предсказуемыми. Их демагогия и пустословие обвинений в адрес авторитетных и почитаемых людей уже давно перешли все грани приличия. Стоит отметить, что каждое выступление на видеоконференции членов создаваемого Народного совета в отдельности носило раскольнический характер. В высказываниях были использованы ложь и измышления. Неоднократно упоминаемые ими с каким-то обвинительно-оскорбительным уклоном Малсага Ужахова, Ахмед-Башира Аушева и другие члены Совета тейпов, а также благотворители, как вы назвали, разносчики чая и пирожков, заслужили себе уважение своими чистыми намерениями и полезными делами. Так же следовало делать новоявленным членам Народного совета, то есть перейти от пустых разговоров и самовосхвалений к реальным делам на пользу обществу. Учитывая изложенное, Совет тейпа Аушева заявляет, что попытка дискредитировать в своих корыстных целях и в угоду некоторым чиновникам какую-либо общественную организацию или участников протестных движений рассматривается нами как явное неуважение к жителям Ингушетии, как посягательство на достигнутое единение ингушского народа. Предлагаем членам создаваемого Народного совета оставить оскорбительные выпады и угрозы в адрес кого бы то ни было. Просим оставить высокомерие и надменность в своих высказываниях и начать конструктивную работу во благо народа. При этом ставим всех в известность, что на съезде Аушевых, Санталиевы, Талдыевы, Майсиговы, Мархиевы, Аушевых председателем Совета тейпа избран Аушев Ахмед-Башир Закреевич, который делегирован в Совет тейпов ингушского народа. Участие во вновь создаваемом Народном совете Ингушетии представителем от тейпа Аушевых не предполагается. Да поможет нам Всевышний Аллах во всех благих делах. Ер тейпов, шозза-кхозза язъе, ши кӀезига грубо яр аз, дӀадахьа дезацар ер, хӀанз кӀезига кӀаьда хьадаьд ер. Баркал дер, Баркал.